अनुग्रह लागतो, पावन झालो चराचर। गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णू, गुरुदेव महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुदेव नमः। सेवालाल भगवान की जय। माऊली श्री जगदंबा की जय। अखंड भगवान की जय। जल माता पिता की जय। गुरुदेव सिंह महाराज की जय। बोल रमेश साधु संत की जय। ओ तारे बिना कुण रखवालिये, मावली, मावली, तारे, तारे, तारे बिना कुण रखवालिये। तारे बिना कुण रखवालिये। तारे बिना कुण रखवालिये। सेवा देता बामण पाई। भक्ति रो धुरी अवताई। आज पोरा बोली पथारी। तारे बिना कुण रखवालिये। ए ब्रह्मा विष्णु की निर्माण। माया संताची दासी, माया संताची दासी, तुम्हा आम्हाची झाली मावशी। बाबू, माया साधु संतेर दासी बनी। माया साधु संतेर दासी बनी। तमार आमार मासी छ। तमार आमार मासी छ। विश्व सारी मायालार लपटंच। विश्व सारी मायालार लपटंच। बाबू, ये मायारे पाई तम आमेन आंगई कोनी जावतो आरो। अरे होतोई कोनी। माऊली तुकाराम महाराज एक लार अभंगेर। सांगा मी काय करू, भक्ती करू का पोट भरू? सांगा मी काय करू? भक्ती म्हणते चाल पुढे, संसार म्हणते ये इकडे, हे करू का ते करू, सांगा मी। पण जीवन जगे सारू आपणेन करू लागच काय बाबू? दोही बाजू सजायेरे सारू, कधीतरी तमार आमार जीवन घडायेरे सारू, केरी तरी आधार लेणू लागे। ये मूळ माया आदि शक्ती, ये विश्वेन घडायेरे सारू, विश्वेर घडामोडी करे सारू ब्रह्मा विष्णु महेश सरीकेन तू जन्मेन लाई, तो तमार आमार काई विषय छ। बरोबर? एमा देव छ। एमा देव छ भैया। एमा देवी छ। वा, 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 वा। एमा देव। देव। एमा देवी। एमा देवी। वा, वा, वा। हे जना बाई केरी ती। हा। एजूर हातेम ताकद छ। छनी भैया। एजूर हातेम ताकद छनी। ताकद छ। जरूर ताकद छ। पण कना? कना? नेमेती। हा। धर्मेती। पतेती। हा। सतेती। रीती। रेर बाद। हा। ताकद छ। एक पाली, चार पाली, चार गरज हो। हा। सती सामकी याडी कना? हा। तीनच मुठी अनाज। हा। अनाज कतरा रे? तीन मुठी। तीन मुठी अनाज। हा। अन सेवा भाया वराड कतरा लायतो? हा, हा, हा। हजारो लोकेरो वराड। हा, ले, ले। तीन मुठी गहूरे माई। हा, 1000 लोक खराई। वराड खराई। वा, वा, ऊ सामकी याडी। ऊ सामकी याडी। वा, वा, वा। कना? ए सामकी याडी। नित्य नेम नामी। हा। प्राणी दुर्लभ। हा। लक्ष्मी वल्लभ। तया जवळी। तया जवळी। वा, वा। नेमेती पतेती रे बा। हा। अब काई नेमेती छ काई? छेनी महाराज, सजेवाळा कळे लायन गुरुजी बापू। मग केरी कळे कोन लारो? हा। बाटी करतू करतू मुंडेम तंबाखू। हा। बाटी करतू करतू मुंडेम तंबाखू। तम खरोच को बेना। हा। मग तमार सोगन खाऊ की और तमार सोगन खाऊ। हा, येरच खाऊ, पटको जाव। का रे? काळ छेनी तू हमार ना कधी एक दाड़ रे दे लोगों। तो काई कटाळा होवत काई माहित? तंबाखू खाले, हा। बाटी करतू वेळे, वा। चुलेन तमाम प्रभाती लक्ष्मी हेतू ती। हा, लिपाचा। पेलो प्रथम चुलेन बाई म्हणजे निंदेमाईती जरी उठी, जसे गोबर किंवा धूड लेता चुलेन लिपच। का लिपच? घरेर लक्ष्मी छ केता। अग्निपूजा वेरे सारू चुले चाया जर मेली, सासू ससरेन घालेनी जेर आंग दसेको चाया चुलेर माई घालच, जे लक्ष्मी मानत। आणि वो चुले कन बाटी करती करती वो थाळी जर थुकीये तो, कसेन बाटी खाया जाय? ओ, कसेन लक्ष्मी रिये? तोटा खाला तो वो तवार उपरेन पर थुकत। जत लकडी रे चुले बाजू बाई। तवा करत। आखी ती देख बरोबर, आखी ती। आखी ती। हा, तपोच मत। हा। काई? लकडी रत, हा। तो लकडी चुलेर बगले, वो लकडी उपरेन जर थुकी, हा। आणि थुक, ऊ थुक जर ताते ताते तवा परेन पडो। हा, तो तवा चर कोकरत। तातोर होते ना तवा। वेगी काई बोल। बर। पण कनावत। कनाया। तमामेन मालम छ। हा। तमामेन मालम छ। द्रौपदी रे थाळी धुयाई. द्रौपदी बोलाई. तारी माया गेली गोळी करी. ए भैया, जना, जब जब होती है धर्म पर हानि, और तब तब अवतार लेती है उमा भवानी किंवा चक्रपाणी। वाह, वाह, वाह। जे वेळेर उपर, बाबू, जे दुष्ट दुराचारी जेन रावण केरेचा। वाह, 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 वाह। चालो, बाजूवर वलटो लढेन गे। हा। रावण यतरा श्रेष्ठ म्हणजे भारत भूमिका उपर। हा, छेनी, छेनी। ग्रंथ काल परम रामायण वाचेच। वाचेच, वाचेच। ते भलाय पण मार नसीबेम कधी तरी छे। काय छे मा। बाबू, हा। रावण यतरीको श्रेष्ठ व्यक्ति, हा, हा। भारत भूमिका उपर छे। वाह, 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 वाह। बो केर लार। हा, वासना। वासनेचे संगे जन्म घेणे लागे, तैसे झाले अंगे हरिरूप. हरिरूप. शाबास. जड भरत राजा हरणी गर्भी गेला आणि घाला तो घातला वासनेने. भ्या, न पटरो तो पण बाजूले जाऊन केलं म्हणजे. कोणी? बोले। कोणी? हा, कोणी? तारच कदरा सावळे। हा, कोण? थोडा पुढे जावं तर एक कान बाजून, एक कान भजने रूप पटल घ्यायची वाट आताच जावं। हा। कारण महाराज, ओ आदिमाया शक्तीर वंदन करता भाई, वंदन किती, कारण म वंदन करू छु। वा। जगद्गुरु सेवा भायान, बोलावा। वा। आपल्या बंजारा समाजरो सेवा भाया। आराध्य देवताच। हा, नारको देव। सेवा भाया कोणी गोकुळ। हा, हा। 33 कोटी देवेरे पैकी। हा। 33 कोटी देवेरे पैकी। देवेरे पैकी। शाबास। चार भगवंत लोकाम एकलो सेवा संत कीदो। वा, वा, वा। जेन भगवंत माने सोया पर रेवा। हा, छेनी रे। छेनी। हा। कारण वो सेवा भायान वंदन करू छु। हा। कार्यक्रम सुरुवात करू छु। हा। सेवा हरी रे, मारी बाबा नंगारा हरी रे। देवा हरी रे। हरी सेवा हरी रे, हा। मारी वाज नंगारा। खजेरी बा। बाबू, हो। तीन लोकुर मेळो कीदो सेवा भाया। सेवा भाया। सेवा भाया काई कीदो? तीन लोकुर मेळो कीदो। भाटार नंगारा। हा, पानेर थाळी। पानेर थाळी। काकरीर झांज। काकरीर झांज कीदो। वा, वा, वा। काई आहे रे भाई? साप आहे, साप. उठो यारी। कोणी, कोणी, म्हणजे काई आहो गो भाऊ? आई नी आता। आता मन क्या कोण आवछ? कोण आवच? हा। हलकच मत। हा। बाबू, हा। ये जागे पर एक बाई आवच। हा, कोण? ये जागे। कोण बाई? ये जागे पर, हा। एक बाई आवच। आयो। आणि वो बाई, हा। रामे कंती वचन मांग मेलीच। काई केन? काई केन? हा, कनी? वचन मांग मेलीच। हा। मग ये जागे ये रमेश लक्ष्मण राठोड कंचली। रमेश लक्ष्मण राठोड रेवाळे कंचली, ये बिहारी संती 21 रुपया भेट, भेटी बद्दल धन्यवाद। छे माटी माटी, के बाई देनी काय आपणे? आपण बाहेर पार्टी रे छेनी बडा, तू बाई देनी। तमाकर 100, 50 दिशे नोट छे के? ओ बाईन देनी ती जना। दकाळो पण, हमें दकाळो कसे, दो मत पण दकाळो तो सही कसे। ए, खिस्सा पिस्सा मत कर। हा, खिस्सो गरम तो देव धरम छे ब्या। न खिस्सो गरम तो कर बापड़ी फुटो करम नर। पुंगारा पडारी छे खेते माई। ए, हालू काई छे। हा। कारण यात नाही, हा। याच डोळा वा, वा, वा। पावे, हा. मुक्तीचा सोहळा, शाबास। सोहळा देखे सर्व आयचा। वा। तमा हे मंडपे माई, हा, वा। बाई आईनी कज बस। हा। एक बाई आयवाळ मग करून। कोणच बाई? एक बाई। आयवाळ। ज्यादा वेळ बी लागेल। हा। आजी देख तू। हा। 15-20 मिनिटे रे माई, आधे घंटा में दोन बाई दिकाळू तू। आता? ये म्हणते। बस काय करावं बाईना आपण? ओ बाई आवत आणि वचन राम्या कंती ले मेलीच। मार मनेर कोई पुराव छे महाराज। घरले जाय तो पुरे नाही ब्या। तुका म्हणे विश्वास नाही ज्या मनी. तुका म्हणे विश्वास नाही ज्या मनी. हा. आणि पहावे पुराणी, हा. उछालुनी, जर विश्वास मनेम नव्हे तो पुराणे देखेरो. हा. आणि ही बात, हा. ओ बाई आवत, राम्या कंती वचन ले मेली, तर 15-20 मिनिटे म आता आवत आव। अजून आपण ले जाया काई नी ना खडायन, आपणी घरेवाळी कटाळरी छे। आपण ले जाय ती आईनी बघून। कोण ले जाव? आणि उ जर आई, हा। उ काई भलो करेवा छे। हा। उ, हा। भलो करेवा छे। हा। आचर मार्गे जायवा छे। जायवा छे। हा। वन वो ये जागे काय गमत कसे सर आवच। वा, वा। तो बाहेर आपले तमाम भावात करणोच। करो ब्या। कारण, हा। सेवा भाया, हा। भाटारो नंगारा, पानेर थाळी किदो, वा, वा। काकरीर झांज किदो, किदो रे। तुलसी कोठारी गटलार माई भजन किदो गोकुळ। शाबास। हू वनमाळी। हा। हू वनमाळी। वनमाळी र। हा। निर्गुण निराकार, हा। नाही ज्यासी आकार, हा। तेथुनिया चराचर हरिसिया भजे। शाबास। जगद्गुरु सेवा भाया, हा। आदिमाया शक्ती एकच वात को मैया, हो। तो निर्गुणे माई कद देखे हो? हा। निर्गुणे माई कद देखूया? एक बार सगुणे म आजो। जरूर आजो। सगुणे माई आजो, हा। सगुण रूपी साकार करियो, हा। जना म तार भक्ती करेवाळो छु। वा। तो सगुण रूपी साकार करे सारू, हा। जगद्गुरु सेवा भाया किदो काय? काय? सेवा भाया? किदो काय? नंदुरा थाळा घालीन भजन। भक्ति सिखायो देख बामण, तोरी माया में से आया भारी रे। भारी रे तो जादू खोर। नारे बड़ा रे नारे। सोरारी बड़ा ना को गोरी रे। किसान नाम काई को दिया? भीमराव उमाजी राठोड। भीमराव उमाजी राठोड, माता मौजी बेटा, वचन बेटा, ओरे संती 21 रुपया भेट, भेट बद्दल धन्यवाद। सुंदर वाक्य माई गीता माई, हा। आई दिसेना घरी, आई दिसेना दारी, हा। आई विना मालक तिन्ही तालांचा भिकारी। भिकारी। वा, वा। ई वात मानन लेणू। हा। ये वाचन मानन लेणू। मानन लेणू। हा। पण महाराज संतेर पुरावा छ। हा। आया वैसा जाएगा। अरे भिया। राजा रंक फकीर। हवनी। कितने सिंहासन चढ़ बैठे, कितने पैरे जंजीर। अमरेर पाटो बांधन कोई आये छ? हा। चालो, केरी याडी बाबा आपण गुढे वाजतले उरेच काय? हा। सवाईराम किशन। सवाईराम किशन जाधव, राजापुर, ये हमारे संती 21 रुपया भेट, भेट बद्दल धन्यवाद। हा, कोणी डिस्टर्ब आहे तुझी पिसा बिसा घाई मत कर। देख रे बाबू। दिने तरी डिस्टर्ब आहे तुझी, मग लाईने पर जाऊन तू। लाईने पर आज महाराज, कतरा पिसा देते। पुरुषी पडी तेम केरी खेतेम चलो तो मार दुरिया फोटो होती। वा, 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 महाराज, गॅरंटी सामे। हा, हा। कतराही दे, 20,000 दी दे, 500 दी दे तो। लाईने पर आज। हा। तारो ध्यान पिसा पड़े रे। हाव, नी बजे। हा। पिसा पिसा काई मरे छी कांदा। हा, ते पिसा पड़े तो वाटे भी हिसाब महाराज आपो। गाडी में काई पाणी घालेला है? गोकुळ, काई केरो छूँ? हा। तमेन सेन मालम छ। हा, नी। तमेन सेन मालम छ। सेन मालम छ। हा। अमरेर पाटो बांधन कोई आये कोनी। हा। से जायेवाळ छा। वा, वा। याडी बाप एक दन, हा, तमेन छोडेवाळ छ। वा, वा। आणि आपण याडी बापेन हा, छोडेवाळ छा। छोडेवाळ छा। हा, वा। संतेर प्रमाण छ। हा। तू म्हणशील बायका पोर, अरे भिया। हे तुझ्या मागचे चोर, हा। तू मेल्यावरती मडके फोडतील तुझ्या डोक्यावर। कोई केरी छे काय? हा। कोईच केरी छे। छेनी छे। अरे, हा। बीर रो, हा। बीर रो दरवाजे लगू। हा। बीर रो दरवाजे, दरवाजे लगू। हा। बेटा रो, हा। अंगार लगावे ते लगू। वा। पण लार ती कुणच केरो? कोईच केरी छे। हा। 13 दने लगू लोक वाट देखच, पामण आवच, चाय पराये वाळे। हा। 13वा दन वेजाय दोरे, 14वे, 15वे दन मंगळवारे हाट भराय तो बाई शेरान दोरे निकळ। हा। बुंबला बुंदरी ले। अगं एक्स्ट्रा का घालीची बेना? जे वेळ देखन काम करे। कारण कोई केरी छे, हा। कोई केरी छे इचा। हा। फक्त जीवन अतरा असो जगा महाराज। वा, वा, वा। दी दनेर जिंदगी छ, हा, वा। दी दनेर जिंदगी रे माई काहीतरी भलो करलेन जावा। अरे, या। आणि सुंदर वाक्ये माईती एक विषय आहे, सुंदर असे माध्यम माईती। हा। घडी घडी कंचनी तांडे नारो छूँ, प्रत्येक वाते केरो छूँ। हा। पण एक एक प्रसंगे रे ऊपर, हा। जेने अमर कथा केरे तर अमर कथा रे नुसार मनक्यार जीवन अमर वच। वा, वा। मनक्यार जीवन अमर वच। अमर वच। चलो। ऊ अमर कथा सांभळो जको तमेन सेन मालम। वा। कोण सांभळो बा? हा। राजसूय यज्ञे रे माई हजारो बामण खाये रे बाद। हा। हजारो बामण खाये रे बाद सुद्धा स्वर्गेम एकच बार घंटा वाजच। शाबास। पण एक व्यक्ती आतानी पत्राळेर ऊपर विटो अनाज खायेती। हा। एक व्यक्ती आतानी, हा, पत्राळेर ऊपर विटो अनाज खायेती। शाबास। हजारो बार घंटा वाजच। हा। ओर माई ताकदच काई छ? देखा। ओर माई ताकद काई छ? ताकद काई छ। हा। पण वो देखे रे संत भामेन, हा। कतीतरी भरपूर, हा, आचे मार्ग लेणू लागे, आचे लोक संगत करणू लागे। वा, वा, वा। संगत अच्छे की कर लेना। हा, बढ़त, बढ़त, बढ़ जाय। बढ़त, बढ़ जाय, बढ़त जाय। हा। कारण भजन को गोकुळ। हा। जीव पामणो दी दनेरो छ। जीव पामण होती दने रोध। सोडताई दोन मन गवरोध। सोडताई दोन मन गवरोध। जीव पामण होती दने रोध, सोडताई दोन मन गवरोध। जीव पामण होती दने रोध, थोडा दने मरित जिंदगाई। ये माई माई तर तू मन मानी। आत कुणारे बोकेन केन रे वारोध। जीव पामण होती। जीव पामण होती दने रोध। दी दन कुणसे? हा? दी दन कुणसे? सवारानी परमेला। हा? एक रत्र बापू। एक दन आयेरो। हा। एक दन आयेरो। आयेरो। हा। आणि एक दन जायेरो। जायेरो। हा। आपणे जीवनेर संस्कारे पैकी। हा। जीवने रे 16 संस्कार। हा। 16 संस्कारे पैकी। हा। जे तीन संस्कार आपण खूप सुंदर वच। वा, वा। तीन संस्कार, हा, सुंदर वच। हा। ओर माध्यम जर दिटे। वा। जन्म दूसरे ने दिया। हा, वा। जन्म, हा, दूसरे ने दिया। हा। नाम दूसरे ने रखा। वा। आपण जन्म, हा, याडी दिनी। हा। नाम रखाडेवाळ दुसरं, दुसरंच। हा। पण आपणे महाराज, हा, एक दन जन्मेन आय, हा, ओ दनेरो सोहळा, हा। एक दन आपणे वायार दनेरो सोहळा, हा। आणि एक दन, हा, आपण आजचे ती जायेरो सोहळा। वा, वा। पण आपण आये तर दी दने सारू। वा। दी दनेर जिंदगी रे माई सेती प्रेमेती बोला। वा। मिठो बोला, हा, हा। मिठो बोलन चले जावा। वा। अरे आध्यात्मिक माई जर दिटे, हा। साधू संत आध्यात्मिक चिंतन घालन का बेसच? का बेसच? आध्यात्मिक चिंतन घालन का बेसच? का बेसच? वा। को एकांतीर माई बेसतानी, हा, हा, सदा लिदे, हा। वोंदून वात सदगी। वा। तमेन हमेन सदेनी। सदेनी गोकुळ। वा। आपण कसो छ? कसो? आपण एक पग लार। हा, एक पग भार छ। एक पग भार छ। वा, वा। किचडेम छा आपण। आपण किचडेम जबरे सारे। एक वात उत्तम आहे ना? काय? गावडी आणि वाघ। हा। आध्यात्मिक माध्यम माईती। हा। गावडी आणि वाघ। हा। आंग आंग गावडी छ। हा। आणि लार लार वाघ छ। वाघ छ। हा। गावडीन वाघ दाबीले जारो। हा। गावडीन वाघ दाबीले जारो। वा। आणि धासतू, धासतू, धासतू मुळा नान की असो एक डबरा भरवलो। हा। तो डबरा माई खूप मोठ गाळ र किचड र। किचडे रे माई जातानी गावडी फसरकी अशी। फसगी। फसगी गोकुळ। वा। छलांग मारी, हा, वा। गावडी फसगी। हा। गावडी फसेरे बाद लार लार वाघ ओन झेप मारन खाये सारू। वा, वा। वाघ ओन झेप मारन खाये सारू वाघ उडी मारो। वा। आणि वाघ बी जातानी किचडेमा फसगो। फसगो। वा। वाघ तडफडाय लागो। हा। वाघ तडफडाय लागो। शाबास। येर माईती निकळू कू काय। कू काय। गावडीन खायेरो कतरे को मार जीवन बचावू कू काय। वाह। एवढी एवढी, एवढी एवढी तडफड, तडफड करो। हा। जना गावडी मात्र शांत थिर मनेती हुबी री। वाह, वाह। गावडी, हा, शांत थिर मनेती हुबी री। वाह। जना गावडीन जातानी वाघ कच। हा। ए रेडी। ए रेडी। तोन म दबेटन लायो। हा, तोन खारो तुला। तोन म खाये सारू तार लार धडपड करतो तोन दबेटो। वाह। तोन म खायेवाळो छूँ। वाह। आणि तू किचडेम फसगी छी तरी समाधान छी केला, को तू समाधान कू काय छी? हा। तू समाधान कू काय छी? शाबास। जे वेळेन गावडी उत्तर असो सुंदर दिनी महाराज। काय दिनी? गावडी असो सुंदर उत्तर दिनी। हा। ए वीरा। हो। आज तू मन खायेवाळ छी, मन मालम छ। शाबास। म फसगी छूँ, मन मालम छ। वाह। पण तूही फसगो छी गाळेर माई। हा बा। तू तडफड तडफड करो छी। हा। पण मन आतानी मार मालक जर आव जाय। हा। मारो मालक जर आव जाय। ले जाय आती ती काढून। सोल बांधिये, चार लोक लाय, मन काढिये येर माईती। ले जाय। ले जावच। हा। पण तोन कुण ले जाय येर विचार कर केला। वा, वा, वा। तोन कुण ले जाय येर विचार कर। हा। बाबू, संत माया छोडतानी भार चले गे। हा। परपंच छोडतानी परमार्थेन आदी लागे। वा, वा। तर वोंदून केरी तरी हात पकडन आंग चले गे। वा। आपण केरी हात पकडे नो आद्य माहिती छेचा। अरे। आपण केरी आंगळीच पकडे डर लागरो आपण। हा, तो हात कतेती पकडी आव्या? हात कतेती पकडेवाळ छा। वा। सतगुरुनाथ मारे एक भजन तो मारा एक दिवस बोल गो मन। हा। सतगुरुनाथ पकड मारो हात, लेजो मन तारे सोबत। शाबास। के दन ओर सोबत जायेर विये महाराज तो परमार्थ गोडी 2 मिनिट लगेच काय, 1 मिनिट कमी किए तो चाल जाय मला। कारण अन भाव। जय शिवराम।